Acen ŋes apotu imurok lu adekis na Omulago inwakut ebe ejaas kationis otau okaru lo 2011. Kotoma okaru 12 lu atuboros, auriak ke Acen kes ejaas ipecitos adumanakin ŋes amukian konye mam nu epedora. Terekini eŋo keda alaŋirare ŋikar 11, asiome eŋo P4, do okar lo 2011. Ŋesi ageotor akwan etapase eŋo, eŋari eŋo Nsambya, inwakunete eŋo ebe erono etau, polo kesi igwaikinete ber eŋo oxygen, kede iyatakin eŋo aokot, narai bo oxygen odaun. Ŋes epolo kes inwakia nopon otemarai ebe nyo, amorin nu otau ŋes elalaka, nu inyakete ekwam, ka nu inyakete aokot, ka nu inyakete akipi. Ŋun kere elalak. Amony Acen ebe etolitol adeka na asioman ke. Mam epone ilosia ijo osomero, konye koto jo etau esomero, konye erai ijo e-forcing-a, ace parasia mam ijo ilosi osomero, ace tamu, isomait idwe iŋito, idaut idwe asoma iŋito, ijo ijaikin aicopying notes lu edubutor idwe notes, do ŋun nesi icopying ijo oyaŋar eta marking, oyaŋar jo atukot na itupaini. Bruce Agalo na idara Acen ŋes ebala ebe erimoto kesi ailip ikanisan lu egelegela kanu arieboke Acen konye mam edumunitos aboŋokinet. Apaperika ŋini, konye condition ne ejatetar nesi mam erai lo abeit. Kes polo iboit sa ojau eŋo kede nes oŋora, tamit sa akiro nu ailip, teni epalisa, konye egirit still kapaen. Kes polo eloto nesi bobo ŋina aboŋor apakia, eboŋu nesi alimokin eŋo, bala elimokin eŋo agiroko ŋo aijar. Kes polo eworokin eŋo nesi bo kud ber ore, konye do kwana ekudu nesi ore neda, erasi ituŋa scared nu ake aijar. Be nyo bo ikonia nesi nena kes polo epotiei nesi nyo eboro ka ŋun, iŋisiŋisete ŋituŋa all the time. Be nyo bo apaper kon epotiei, eoŋ be edeka nesi. Adeka na nes ainaki auriak ke Acen agwelanar iboro kere ibaren lu ore kanu aipecitoi adumakin ŋesi amukian. Ilipit kwana Acen eŋarenok ka irioŋeta lu ojokotau aiŋarakin ŋesi ka agaŋat na isirigin imilionin 37 kanu aisipedor ŋesi aporor India kanu ajeŋio. Akalipan akote eoŋ MPs lu obukosi lu Okatakwi, kwat MP Ogwang, a Vice President, edis MP kere arai erai Soroti arai erai edis district kere, iŋarakis eoŋ dororo kata akaijar, naarai ŋoon osabiti lope eoŋ aboŋun, pakia eoŋ aboŋun Omulago, ebaka ekatau eja erono, mam epedori aiŋar kiton Khartoum, naarai eja ejie Khartoum, do kwana ekopakite eoŋ akanin nu Indians. Ebala Ebaibul ebe akorakin erai na rereŋ. Kanu agaŋakin Acen, ipedori ijo aijukakin agaŋat kodi na isirigin onaba ke Acen 0750629152. Kanu ka TV East, Tolbert Edait, ko Katakwi District.